Alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Aijjar ziyán news eriya, tóile aññí foila cúrur mazé ziyán news hoiyum, yián de asé Cina, Bangladec, tará de asé Rohingya koumoré repatriation goríbolla ze eggúa policy gorér buli hoór. Tóile iín óilde cúde hóboror uore, baki de asé practically kessú eddur dahá no zar, ar yar baade yó arekkán hotá. Bormaye manúic loibolla tará de asé Tomru Lawe do, Ngapuya baade de asé Lapyusong. Tóile zaga iínor mazé ze kemp ókkol baindé, iínoré ítara de asé, iínor mazé manúic gozíbolla toiyari asé en hoór. Tóile ekkán hotá óilde Cina hoódde ítara ki yián buzí fara foribó. Cina hoódde ítara communist, ítara democracy re biccác no goré, insánor hók no de. Insánor hók mari goré de eggúa koum. Tóile Cinaye Rohingyar mamalar mazé, naggalonor mazé, tará Rohingyar mamalar mazé ki faida gorí faribó, yián ekkán hotá. Kiyólla Cinar mazé nizor nizor de asé crisis beci. Cinar mazé de asé, Cinar mazé Uigur Musolman, Tibbotin, baade de asé Taiwan, tóile iínor mosola beci. Tóile Cinar mazé Cinaye nizor decór Musolmanor tarár de asé problemoré resolving gorí no farer. Tará Pakistane dóri diyé endilla, zenneki ehón Bangladecóttu Rohingya ókkol nibolla sar endilla Pakistanottú loi zaiyóre, e de asé Cinar concentration camps, ziba neki Xinjiang, Urumcir mazé hotánor mazé raikké, eçé de asé tísa horáiyore, meçir tole gat kuriyore, kemp banaiyore raikké de manúic iínore, endilla sistem gorí raikké. Tóile Cinaye policy zodi Bormare dedde óile Rohingya nibolla de same policy. Tóile Cinaye Bormar mazé dui tin házar gór bandiyore, tóile manúic iínore loi zaiyore, de concentration camp, ziín neki Cinar Uigurore raikké, endilla gorí rakíbolla tará policy gorédde. Tóile yiánore añárattu buzí fara foribó, Rohingya koumore aññí clear gorí. Cina hoódde íba Rohingya repatriation loi honó te de asé involve óibor, te de asé Rohingyar, te insánor hók de de iín no zane, tará zulum goré de iín zane de. Endilla eggúa communist, endilla eggúa de asé socialism, socialist kanunore de asé kayem goré de manúic, tóile tará zodi Rohingya wafesi illa ham gorér hoilé yián de asé impossible hotá, yiánore totally deny gora za, yián reject gora za. Ar Cinaye i Bormar dalali gorédde naki AA dalali gorédde, yiáno buzí fara foribó. AA ehón Bormar Arakan state or mazé de asé already tará de asé government bandí felaiyé, ULA tará de asé kanun bandí felaiyé, tará de asé hókumot goríbolla. Tóile ki AA dalali gorédde naki Arakan Armyr naki Bormar military ókkolor dalali gorédde Cina, yiáno buzí fara foribó. Kiyólla Arakanor crisis de tolla. Bormar oinno mamala loi Arakanor crisis loi bec hom. Arakanor mamala loi. Arakanor mamalar mazé onora hoi faro, Bormar bútore sobsete mane zodi powerful, ehónor bútore tonzim hísafe Arakan Army, ere de asé tará mane Bormar bútore. Tará de asé kiyólla tará success gorí faijjé de tolla. Tará kamiyabi gorí faijjé. Tará de asé Bormar bútore oinno átiyar dóriya party asé de beci lamba time dóri yóre ítarattún aró fúçi yóre, uçí yóre tará de asé Arakanor mazé tará ehón laci tará de asé powerful. Ítarattu ek lakor uore military, taráttu de asé ULA r de asé ziba team asé, ítara international or de nationals, internal or de externals, sairó mikká tará de asé kucíc gorér. Tóile ítara Arakanore de asé, tará nizor gorí yóre Arakanís manúic buli hoó ítara. Tóile Tommy Nang or de ar tará Khentu Kaiyé de asé hotá hoódde eçé yó, Arakanís people en hoór, Arakanor manúic ókkol en hoór. Arakanor manúic ókkol tará de asé Rakhine Rakhine no hoór, Rakhine people en no hoór, Arakanís people en hoór, Arakanor zedún manúic ókkol asé en hoór. Tóile endilla endilla hodún de asé muúntu uçí aiyér de sis, iín loi zodi analysis goródde óile, tarár mara, tarár de asé, Arakanor de asé, tarár ziba movement gorér, íba loiyóre dahá zadde óile, tóile Arakan Army ye Rakhine Rakhine no hoiyóre Arakanís de asé Nang e thin thin goríbolla buli, Arakanor mazé multi party, multi language, multi religious wala zat ókkol asé de tolla buli, tará secularism or uore tará de asé Arakanore, government bandíbolla sar. Tóile time íbar mazé Cinaye ki Arakanor de asé Mogor dalali gorér naki military dalali gorér, yiánore sá foredde. Kiyólla Cinaye Arakanor zobinot aiyóre, Mogor mazé aiyóre ze kemp baindé, e Cina zoriya baindé, Cinaye 3000 foijjonto bandíyóre tará de asé gosái diyé en hoór. Tóile ehón Lapyusong ze kemmin bande, tóile Cinar sem Uiguroré zendilla raikké endilla rakíbolla, Bangladecóttu niyóre, tóile endilla rakíbolla, tarare no internet facility, no tara communication gorí fare, no tara honó ekkán gorí fare, dur gorí tarare rakíbolla, endilla polisir uore zodi repatriation olla ham gorer hoile, yián dase totally acceptable no, yián ore unacceptable, yián ore reject gora za. Tóile talla añára tiyo bafa foribo. Añára Rohingya koum ze tara eda asé, bout ki eda asé, hoódde ki bout dhoilla information okkol aiyé dere bútore hoóde Dhakar mazé Cina, Bangladec, Borma hoóde Rohingyar hoóde numainda yo ende boitok gojjé de asé. Endilla yián ekkán false news, endilla news, honó information nai, endilla no Bangladecóttu hoiyé, no endilla honó news ot hoiyé, no honó endilla conference hoiyé de asé, no honó endilla meeting hoiyé de asé, endilla nai. Yián or mazé honó UN o involve ola endilla honó sur gorí ore endilla honó secret meeting óiye de nai. Tóile Bangladecór do Cinar foreign minister tara boitok gojjé de, tara dase oinno oinno crisis, oinno oinno cútti okkol óiye de ere, tóile Rohingyar hotá ekka gorí tuillé de, dur asé de, baki ar kessú nai. Yián clear, onoráttu buzí fara foribo. Tóile hodin propaganda saron, hodin dase military okkol do Bormar tara dase hodin endilla propaganda gorí Rohingya koumore dase hodin endilla hodin dase yián mazé attention ot félai don, yián dase bála hotá no. Rohingya koumor repatriation, wapesi, etún ot óibo de, kun foijjonto Rohingya koumor safety of the security Arkanor zobinot granted no, zetún foijjonto UN e dase analysis gorí, UN or fact finding mission asé, UN or special reporter asé, special envoy asé, baade asé UN refugee agency okkol asé, UNDP asé, endilla UNHCR asé, tara ere Arkanor zobinot tara research gorí baade tara ere asé nizor suke saiyore baade zodi bála ekkán dase rasta óiye hoile tara dase hoibo de ki Rohingya koum ye ai faribo en hoódde hoile etún ot Rohingya koum zai faribo de. Yar age Rohingya koum ere zar honó mani no óiye, honó fosno no uçe. Tóile ar Rohingya koumor insaf, ICJ, ICC, Argentina ot case soler de, case inor eda asé, eda asé result. Inor result ottu Bormar government ore ki ami okkol nelai de, ki order nama okkol nelai de. Inor Rohingya ttu saá foribo, tóile ICJ court e Rohingya refugee re wapes lo en hoódde hoile, zodi en laming neladde hoile, Borma ye zodi e borabor gorí sadde hoile, hótifuron do en hoódde hoile, genocide or hótifuron Rohingya okkole far en hoódde hoile, etún or mazé Rohingya okkole Borma zaibolla bafi faribo de, yar age honó bafa nai. Yián clear. Yar age zodi bafedde hoile, yián golot bafana, endilla, ar yar age zodi honó kiye campaign gorí, organize gorí zodi Borma zaibolla hoór hoileyo, yián ore añára dase mani no fariyum, yián ore añára accept gorí no fariyum, yián dase Rohingya koumolla munaseb no óibo, tóile yián ekkán añáráttu buzí fara foribo. Ar ze honó kiye zodi honó ekkán propaganda sáraiyore, Borma ye añára loibolla sar, Cina ye dase añárare facility dibo hoór, ar dase Bangladece añárare foóñsaibolla sar, en hoiyore hoódde hoile, yián ehón national policy r mazé no gole, yián international crisis ehón Rohingyar mamala. Yián or mazé fura world zainto sa, ehón ki óiye no Rohingyar mamala. Tóile inor e dase ehón zettót mazé yián honó Bormar national, Bormar do Bangladecor mamala nai, ehón yián international mamala. Tóile international mamala hísafe yián or mazé UN partner táa foribo. Clear hotá. Tóile ehón yián or uore duniyaiye nozor raké, yián or uore duniyaiye saá, endilla ekkán mamala re zodi ore Rohingya okkole zodi zoldi ekkán endilla solution ani no farer hoile, tóile Rohingya okkolor wapesir hotá honó fosno no uçe. Tóile endilla ekkán sisor uore añáráttu bafa foribo, amol gora foribo, añára Cinar Uigur ot dóilla añárare dase concentration camp ot dase rakíyore zindigi murder gore de endilla za, Cinar hotár uore za, in añáralla munaseb no. Ar Cina hoódde itarare nak golaibo, tarar honó hók no bole. Cina hoódde itarar hotár uore no Bangladec ot Cina ye zodi hoódde óile, yián añára no maniyum, yián añára maniyo no faijjum, yián añára reject goriyum. Héndilla honó mamala ói no fare. Cinare foila cúrur mazé añáráttu sual foida gora foribo de, tuáñra age Uigur ore zendilla gorí bon gorí raikkó, inore tuáñra inor mamala goró goi, itarare sári do goi, en hoó foribo. Añárar loi, tuáñrar loi honó baza nai, añárar mamalar mazé UN partner, international community asé, Bangladec, Bormar uore añára dase borosa gorí, yián óilde clear hotá. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من دل على خير فله مثل أجر فاعله. رواه مسلم.